Anyang 2020 ge sangu polu lo Arunachal so air gun mobukam kayu to hebe government e gyodong ne. Ho Kra Daadi district Palin Gangda ge Kamjaring alo kam pata ap yo hala ngo kam dudong pane. Ho nga ge hapuk ge hingpu hingyer lo suku pata sam kapa ne. Langpo luke habo goda be punglung ne, sam gungpung hebe paming pane. Ho sepa rango am bulu padung pane. Asup sup nigu done, supking luke pupu al pane. Alo logu lo pachung dunamam ngo tepa ne, ngo meker ne, pata an abu he ngam duter dungpa ne. Ngo huku ho seko pabung bariam ho dotula ngo ngui akar kungdung ne. Bariam bacham lo ane ngam kapa tula kapdung ne. Telo te redung do. Kato, kato te redung do. Ane seko pabung uluk tak de redung do. Piku tapku map si do si pe telango. Akar ngoi kong dong pane. Ke, ke, ke. Ngui aku natung, Pak. Nga ga himi, keperni ngo, guk lai la hamu ne. गुंगपुंग, ये चिड़िया का नाम को मैंने गुंगपुंग बोल के दे दिया। यहाँ मम्मी पापा दोनों बहुत परेशानी है, सब बच्चा लोग यहाँ में है। Ho jak pata kung dopa di, kaka to, tupar. Dopa. Eh, dopa. Hugulo. Ana, pataku, angu gudopa, ye dekho, angu gudopa, चिड़िया है। Anyung kala, kangam jak pataku nge. देखो, ये लोग है, बहुत ज़्यादा है। Kaya chungkia pachung aing ripa. Kayu jito. Kayu jito. मसला तो यही है ना। Ke ane doku be engdiku be. Ham ngulu kayu kune. Polu barking barnyi ko kengho, huku he akam pakune. Nam lo halai la pruk daming lo kam da bam pane. Rate December polu lo leking leking ka pane. Pata nge kangam anya pa, sam sangmu la jo. Pata sam ming yo.